پرانا کھاڈی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، پر اس نے پار ہی بالکل تساں کی نواں کھاڈی وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جیہڑا اج تیار ہوئی رہیا اور کچھ ٹائم بعد او وی تیار ہوئی جاسی ہے۔ او جیہڑا کھاڈی ہے نا جی، او اس کھاڈی سو بہت ہی بڑا ہے جی، بہت ہی بڑا ہے۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کری گھنو جی، ڈالفن چوک نیاں رونقاں، مچھلی آلے چوک آلیاں رونقاں۔ اس کھاڈی چ جیہڑیاں چیزاں تساں کی مس ہونیاں سن، نی سن ملیاں، او تساں کی اس کھاڈی چوں ملی جاسن۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کے نال۔ تا اس ویلے میں موجود ہاں جی میرپور سٹی۔ میرپور سٹی نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھا رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ تا عوام جائی رہی ہے جی مین شہر میرپور نی طرف۔ اگے تساں کی میرپور سٹی نے ولاگ چیک کرائے، او ولاگ جیہڑے ہے سن جی، او اس روڈ نے سن۔ تا اج اساں اپنے ولاگ نا سٹارٹ کری رہے ہاں سٹیڈیم والے چوک وچوں۔ چوک تا ایدا ہے اور سٹیڈیم بیک سائیڈ پر ہے۔ جس آخی سکنے ہو جی سٹیڈیم آلا بازار۔ او بازار جیہڑا ہے نا جی، او اس تو اندر ہے، اس واسطے اساں کی جیہڑا جانا پیسی ہے، او اندر جانا پیسی ہے۔ چوک چ موجود ہو تو اتھوں اگے پچھے روڈاں کافی زیادہ جانیاں ہیاں۔ اے فرنٹ والی روڈ ہے جی، کوٹلی روڈ، اس پر تساں ڈڈیال جائی سکنے ہو اور کوٹلی جائی سکنے ہو۔ تو ادھر تساں اگر شہر جانا ہوئے تو اس واسطے تساں ادھر جائی سکنے ہو اور ادھر تساں فیر تا اس طرف اچھو ہے تو ادھر تساں جائی سکنے ہو کھڑی شریف نی طرف۔ ادھروں اگے پچھے روڈاں کافی زیادہ نکلیاں ہوئیاں۔ اگر تساں باہروں باہر فٹ بال چوک جانا ہوئے، ادھر تساں جائی سکنے ہو، اور ادھر اگر جانا ہوئے تو ادھر تساں جائی سکنے ہو۔ تو بیسیکلی اج اساں جیہڑے جائی رہے آں جی، او مین میرپور سٹی جائی رہے آں، اس واسطے اساں جاں جانا پیسی ہے جی، او اس روڈا پر جانا پیسی ہے، جس نے وچ فوارہ چوک ہے جی، اور اس تو بعد ڈالفن چوک ہے، او سارے جیہڑے اچھنے جی، او اس روڈ پر اچھنے۔ تو باقی اپنا سفر اساں شروع کرنے آں، جلنے آں اور تساں کی چیک کرانے آں جی میرپور سٹی۔ اس جگہ سوں تساں اگر اگے پچھے نظر مارو تو پار ہے جی شیل پٹرول پمپ، اس نے نال ہی تساں کی پار نظر اچھنی ہوسی ہے ٹویوٹا والیاں نی ایجنسی۔ اور تساں کی ٹویوٹا نی گاڑی چاہیے ہوئے، او تساں اتھوں بک کری سکنے ہو اور گھنی سکنے ہو۔ تو اتھوں اساں جیسے ہی اگے نکلنے ہیں، اے پار تساں کی کوٹلی روڈ نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اس تو تساں نیو سٹی میرپور، ڈڈیال اور کوٹلی جائی سکنے ہو۔ تے اگر شہر جانا ہوئے تساں کی، تاں تساں ادھر شہر جائی سکنے ہو۔ اگر تساں سٹیڈیم والی سائیڈ جانا ہوئے، ادھر تساں سٹیڈیم وچ جائی سکنے ہو۔ اور اے تساں کی پلازہ نظر اچھنا ہوسی ہے۔ اے پلازہ ہے جی آزاد میگا مارٹ۔ اس جگہ تساں کی ساریاں ورائٹیاں ملی سکنیاں جیہڑیاں تساں کی چاہینیاں، چاہے کپڑا چاہینا، چاہے سرف چاہینا، چاہے صابن چاہینا، چاہے جتے چاہینے، جیہڑی جیہڑی تساں کی ورائٹی چاہینی ہے نا، او تساں کی اتھوں انشاءاللہ ملسی ہے۔ تے اس نے پار ہی سائیڈا پر اتھا ریڑھیاں لگیاں ہوئیاں کھانے پینے والیاں، تساں کی جو کچھ کھانا ہے، او تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ السلام علیکم۔ چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ماڑے چاچے نا کیا ناں آ؟ کوثر ہے جی۔ کوثر؟ جی ہاں۔ اتھے شہر ہے سوں؟ ہاں، اتھے شہر ہے جی۔ انڈا گیا ہے نیچے۔ جی ہاں، جی ہاں۔ تے دیہاڑی کتنے اک بھننے ہونے ہو؟ دیہاڑی بھننے ہونے 30، 35، 40۔ عوام سب بھننے ہو یا اس طرح بھننے ہو ہے؟ عوام واسطے بھننے ہاں، عوام آوے تے اس واسطے بھننے ہاں، نہیں تے کیاں دینے؟ بیسیکلی سوپ دینے ہو، کیا دینے ہو ہے؟ یخنی ہے۔ یخنی؟ ماشاءاللہ۔ عوام اچھنی ہے؟ ہاں جی۔ انشاءاللہ اچھنی ہے عوام۔ کتنے عرصے سو عوام کی سروس دے رہے ہو؟ ایہہ تو 15 سال۔ 15 سال۔ تو عوام سردیاں چ یخنی کھانی ہے یا گرمیاں چ وی؟ نہ، گرمی کو نہیں، گرمی شربت ہونا، اتنی البتہ ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ چاچا 30، 35 سال سو عوام نی خدمت کری رہے، یخنیاں انہاں پلائی رہے، صحت وی انہاں نی بننی ہے کہ کونی؟ انشاءاللہ جی، صحت ہے تو لوگ اچھنے۔ نہ انہاں نی۔ انہاں نی بننی ہے جی صحت۔ میرا جی صحت بننی ہے، چنگی ہے، تے تائیں عوام اتھا اچھنی ہے، تے نہیں تاں عوام اتھا کتھوں اچھے۔ تے اس ایریے چ انہاں چاچے ہوراں لائی ہوئی ہے دکان، تے نال ہی او پاپا ہوری ہے، انہاں وی اتھا ورائٹی لائی ہے، تے عوام نی خدمت کری رہے۔ بھالو، چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا تساں کی اتھا بھالو نظر آسی ہے جی۔ اور انہاں نے جیہڑے ریٹ ہین جی، او وی اسے طرح بڑے بڑے۔ تے اے ویکھو ہاں تساں، میرپور دی شہزادی، فورڈ ویگن، میگا مارٹ، میرپور، آزاد کشمیر۔ جس نے تساں کی اگے بائی ہے کہ تساں کی اتھوں ہر طرح نی ورائٹی ملسی ہے، چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی۔ انہاں نا آخنا اے ہے کہ تساں اتھے اچھو ہے، جیہڑی چیز تساں ڈیمانڈ کرسو، او تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ میرپور والے لوکو، جاؤ ہے اتھوں گھنو ہے چیزاں۔ اور اگر جیہڑی چیز نہیں نا ملنی، او تساں اتھے ڈیمانڈ انہاں کول کرو ہے کہ تساں اے چیز کونی ہے، اے چیز اتھے رکھو ہے۔ تے اے آلی گلی کولا وچ جانی ہے۔ اے ہن کیہڑی سائیڈ جانی ہے؟ F-1 جانی ہے یا کدھر جانی ہے؟ باقی اے سائیڈ تساں تکو ہے، ماشاءاللہ، شاپاں ہی شاپاں۔ عینکاں، خاص کر اتھا UK آلی عوام عینکاں گھننے واسطے در بدر پھرنی ہے، پر انہاں کی اے عینکاں اتھا روڈا پر ملی سکنی ہے، جس طرح نی انہاں کی عینک چاہینی ہے۔ تے اے تکنے پار جی سٹیڈیم، اور سٹیڈیم نی تساں کی شاپاں نظر آئی رہی ہوسن، مارکیٹ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے بہت ہی بڑی مارکیٹ ہے، چھوٹی نہیں ہے۔ اس روڈ پر تساں کی ہر طرح نی ورائٹی نظر آسی ہے، برانڈڈ، جیہڑی تساں کی چاہینی ہے۔ چاہے او کھاڈی ہے، چاہے او ٹویوٹا ہے، چاہے او باٹا ہے، چاہے سروس ہے۔ اور جہڑی جہڑیاں ورائٹیاں ہیں جی برانڈڈ، او اساں کی اتھوں انشاءاللہ ملسن، انشاءاللہ ملسن۔ نئے نئے پلازے اور بڑے بڑے پلازے وی اتھا تیار ہوئی رہے جی۔ اور دن نی روشنی چ ہوئی رہے۔ ایسا بالکل نہیں ہے کہ رات نے اندھیرے وچ ہوئی رہے۔ ذرا جہڑی چیز دن نی روشنی بنتی ہے، اس نی کلاس جہڑی ہوتی ہے جی، او اپنی ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، میرپور سٹی چ رونقاں لگیاں ہویاں، عوام آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے۔ سبزی فروٹ نی، جتیاں نی، خشک میوہ جات نی، اور جہڑی جہڑی چیز ہونی چاہیے، او اتھوں خریدی رہے جی۔ اور پار جا پلازہ بنی رہیا، او بہت ہی بڑا بنی رہیا، بہت ہی بڑا بنی رہیا۔ چھوٹا پلازہ نہیں بنی رہیا ہے جی۔ تکنا پینا ہے، اپر نظر ماری رہیا، ویسے نظر ہی بنی سے۔ السلام علیکم۔ اتھا اساں کی ملی سکنا ہے جی جتا سروس آلیاں، گورمے وی، انہاں نی ورائٹی اتھا موجود ہے۔ پچھوں ایمبولینس لگی اچھنی آ، اساں سائیڈ پر ہوئی جائیے، اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ بڑی سپیڈ ہی لگی اچھنی ہے۔ اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ کرم فرمائے۔ گڈیاں رستہ دیئی رہیاں ایمبولینس کی۔ اے جی جا مریض آیا نا، او ایمرجنسی چ آ، تائیں اے سائرن بجی رہیا، تے ویسے سائرن بجنا نہیں سی۔ ایک سائیڈ سروس والے، تے دوسری سائیڈ باٹا والے۔ سروس ہے تے باٹا والے پچھے کسرا رہی سکنے ہیں جی۔ انہاں نا ڈڈیال وچ وی مقابلہ چلنا ہے تے اتھا وی مقابلہ ہی چلنا ہے، رار پار اے موجود ہے۔ ویسے میں سنتا ہے کہ باٹا اور سروس جیہڑی چیز ہے نا، وہ بیسیکلی ایک ہی ہے۔ بیک سائیڈ پر اساں کی چیک کرایا سی ہے ٹویوٹا۔ میرپور چ ٹویوٹا موجود ہوئے اور ہنڈا یعنی سیوک موجود نہ ہوئے، اے کس طرح ہوئی سکنا ہے جی؟ روڈاں جیہڑیاں اساں نویاں نویاں گاڑیاں تکنے آں نا، ہنڈا آلیاں، او اتھے ہی جانیاں نے۔ اساں اگلے گیٹا پہنچی آئے ہاں۔ اے جا چوک ہے جی، مچھلیاں والے چوکا ہی اساں پہنچی آئے ہاں۔ عوام گزری تا جائی رہی ہے۔ اگے پچھے، ادھر جیہڑی عوام جائی رہی ہے، ادھر جائی رہی ہے جی۔ عوام ادھر جانا جو، او ادھر جائی رہی ہے۔ اوپر جانا، اوپر جائی رہی ہے۔ اور جس نیچے جانا، او نیچے جائی رہی ہے۔ مچھیاں بھڑی رہیاں فٹ بالے نال۔ اس نال کھیلی رہیاں کہ فٹ بال اساں کول آئی جائے، فٹ بال اساں کول آئی جائے۔ پر فٹ بال نہ کتھوں ایسی آ؟ او تے اس طرح مشکل، انہاں کی لڑنا پیسی ہے، محنت کرنی پیسی ہے۔ تے پھر جے تاں اے فٹ بال نہیں ملسی ہے، تے ویسے ملنا کو نہیں ہے جی۔ بالکل، اس ویلے میں موجود ہاں جی ڈالفن چوک وچ۔ تے ماشاءاللہ اساں چیک کری گھنو جی، ڈالفن چوک نیاں رونقاں، مچھلی آلے چوک آلیاں رونقاں۔ اتھا ٹریفک اکثر بلاک ہی رہنی ہے، ایک روڈ روکنی پینی ہے، پھر دوسری بندہ سائیڈ جائی سکنا، تے ویسے جان کو نہیں ہونا ہے۔ تے اتھا اساں ایک گل نوٹ کری رہے اس ویلے۔ اے تاں تساں کی تے پرانا کھاڈی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، پر اس نے پار ہی بالکل تساں کی نواں کھاڈی وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جیہڑا جا تیار ہوئی رہیا۔ اور کچھ ٹائم بعد او وی تیار ہوئی جاسی ہے۔ او جیہڑا کھاڈی ہے نا جی، او اس کھاڈی سو بہت ہی بڑا ہے جی، بہت ہی بڑا ہے۔ اس کھاڈی وچ جیہڑیاں چیزاں اساں کی مس ہونیاں سن، نہیں سن ملیاں، او اساں کی اس کھاڈی چوں ملی جاسن۔ خیر جی، اتھے اساں اگے نکلنے آں اور جلنے آں نیچے شہرا نی طرف۔ ماشاءاللہ جی، روڈاں پر رونقاں لگیاں ہویاں۔ اے تو کون ویکھو نا، چھوٹی عوام وی اتھے آئی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، میرپور سٹی نیاں میں نا کیا ہی باتاں جی، کیا ہی باتاں۔ اساں آئے ہاں نا، تاں اس جگہ تو رش شروع ہی ہوئی گیا۔ اتھوں پتہ چلی گیا واقعی اساں بڑے شہر چ آئے ہاں جی۔ بہت ہی زیادہ ٹریفک ہے، بہت ہی زیادہ ٹریفک ہے۔ اور ساری برانڈڈ دکاناں اساں کی اتھے ملی سکنیاں ہیں جی۔ اتھوں اساں نکلے ہاں اگے، تاں نیچے جلنے ہاں فوارہ چوک نی جانب۔ اے سارا ایریا جیہڑا ہے، او شاپنگ ایریا ہے۔ اتھوں تساں کی زیادہ کپڑے نیاں دکاناں ملی سکنیاں۔ اور اگر اس توں نیچے تساں جاؤ ہے، فوارہ چوک توں نیچے ٹلو ہے، چوک شہیداں توں نیچے ٹلو، اتھوں وی تساں کی ساریاں ورائٹیاں ملی سکنیاں ہیں جی۔ جتنا بڑا شہر ہے نا، اتنیاں ہی بڑیاں اتھے بلڈنگاں وی ہیں جی، اور اتنیاں بڑیاں ہی کاراں ہی ہیں۔ جتنا بڑا شہر، جتنیاں بڑیاں بلڈنگاں، جتنیاں بڑیاں کاراں، گڈیاں، اتنے ہی بڑے لوک اتھے رہنے اور بڑے دل آلے۔ اساں نوٹ کری گھنو کہ ٹریفک اتھا ہوئی گیا ہن جام۔ پرلی سائیڈ، پرلی لین تاں پوری بلاک ہوئی گیا۔ اتھا تاں پیر رکھنے جگہ وی نہیں ملی رہی کہ بندہ پیر کتھا رکھے۔ اتنیاں گڈیاں، موٹر سائیکل اتھا کٹھے ہوئی گئے۔ اے ہے کہ رارلی سائیڈ بالکل خالی ہے، اتھا آمد و رفت جاری ہے، آمد و رفت چلی رہی ہے، عوام جائی رہی ہے، گزری پئی۔ پر پرلی سائیڈ پوری نی پوری بلاک ہے، پوری نی پوری بلاک ہے۔ اتھا شہر وچ بچیاں واسطے وی ورائٹی موجود ہے۔ اگر اتھا عوام اچھنی ہے، انہاں نے بچے بھلنے نہیں ہے۔ انہاں کی تو پاروں غبارے وغیرہ خریدی دو، او وی بھلی جاسن۔ تے اتھا اگے آ جانی ہے جی کچہری۔ اور اگر تساں کسے سرکاری دفتر جانا ہوئے، اور تساں اتھوں اگے جائی سکنے ہو۔ اے جی آفس جانا ہوئے، ڈی او آفس جانا ہوئے، ہور کسے جگہ جانا ہوئے، اس واسطے تساں اے روڈ استعمال کری سکنے ہو۔ اور اگر تساں کچہری جانا ہوئے، اے گیٹ استعمال کرو، تے کچہری دے اندر۔ اور تساں اگر بھکھ لگی ہے اور تساں اچھا کھانا کھانا چاہنے ہو، اس واسطے اساں جائی سکنے ہو نفیس۔ نفیس بھی اک برانڈ ہے، جتھے اسپیشل یو کے نی عوام جانی ہے انہاں نا کھانا کھانے واسطے اور انہاں نی بیکری ٹرائی کرنے واسطے۔ ظاہر ہے یو کے نی عوام جیہڑی ہے نا جو فاسٹ فوڈ کھانا پسند کرنی ہے اور اس تو بعد ناشتے وچ بسکٹ، رساں، پیسٹریاں کھانا پسند کرنے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ سر ٹھیک ہے؟ شکر ہے اللہ نا۔ کیا نیا پروگرام؟ گجرے ہیں جی، بیچتے ہیں۔ ناں کیا ہے؟ محمد عامر۔ کہڑی جا سوں؟ بورے والا؟ ہیں؟ بورے والا؟ نہ نہ، خانیوال۔ خانیوال سوں، ماشاءاللہ۔ گجرے بیچی رہے، تو کس طرح ہے گجرا؟ سادہ 200 نا، وائٹ والا 250 نا۔ سادہ 200 نا تو وائٹ 250 نا، 50 روپے نا فرق ہے۔ جی ہاں۔ اساں سارے سوہے نظر آئی رہے۔ چٹا بھی ہے نا اندر؟ یہ چٹے بھی ہے نا، یہ سارے سادے ہی ہے۔ تو فل چٹا ہوا تو پھر؟ فل چٹا ہوا 500 نا ہی۔ وہ کیا مہنگا ہے؟ یہ چٹا پھل مہنگا ہے نا۔ اے، چٹا پھل مہنگا۔ ماشاءاللہ جی۔ دیہاڑی کتنے ایک بیچی ہونے ہو؟ یہ 20 لائے نے، ہن شام تک نا ویکھو وکنے یا نہ وکنے۔ 20 ہن لائے نے؟ ہاں۔ سویلے نے ہن آئے ہو؟ ہاں۔ شامی کم کرنے ہوئے؟ ہاں جی، یہ شام دا ہی کام ہے۔ یہ کم شام نے آ؟ دن خراب ہو جانے نا، سکی جانے۔ اچھا، دھپ پینی ہے تو سکی جانے ہیں۔ ہاں۔ مین کہ صبح فیر ہور وی کم کرنے ہوسن نا۔ پان تا نہیں لانے؟ نہ، نہ۔ منڈی ہونے آں، منڈی چ ریڑھی چلانے آں، وہ کام کرنے ہیں۔ تو تساں تسبیحاں دینے ہو؟ نہ، تسبیح دینے آں، کشمیر نے جھنڈے دینے۔ کشمیر نے دینے، تے تسبیحاں دینے ہیں، ماشاءاللہ۔ فلسطین آ۔ مین کہ ہر جھنڈا ملی سکنا فیر، یا خاص ہی ہے بھیجنے ہو؟ خاص بھیجنے ہیں، جڑے سارے جھنڈے ساؤ ساڑے دل یہ چنگے لگنے والے دینے ہیں۔ اساں کی فیمس کرو نا پھر۔ تو بنائی ہے نا۔ اور کچھ آخنا ہے؟ یہی اساں کی گزارش ہے، گجرے اساں کولوں آیا کرو، یہ پیار اخلاق والا کم ہے۔ پاپا ہور گجرے دینے ہیں جی، اگر کسے بندے کی گجرے چاہینے ہون تاں کتھا اچھا ہے؟ اتھے نفیس اگے۔ نفیس اگے ہی ہونے ہو؟ پکا۔ سیانے ہو تساں وی۔ بہت زیادہ سیانے ہو۔ انہاں کی پتہ ہے جی، عوام جڑی زیادہ اچھنی ہے، او نفیس ہی جانی ہے۔ تے ساری فیملیاں والا لوک اتھا جانے، ظاہر ہے۔ ظاہر ہے، اگر کننے ہوئے، تاں او فرنٹ پہ باہر نکلسن یا جاسن، اگے پاپے ہوریں تکسن تاں انشاءاللہ اتھوں ہی کنسن۔ جی، اتھی اساں اگے نکلے اور تساں کی میرپور شہر نا ویو چیک کرایا، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے یو کے آلی، یو کے آلی عوام جڑی جائی رہی ہے جی او نفیس ہی جائی رہی ہے۔ اگر انہاں جے کھانے کھانے نا، او نفیس ہی جائی تے کھانے۔ میں آخنا جی کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ ایک گل اساں اے نوٹ کیتی ہے، نفیس نے سامنے ہوئی گیا ہونا رش۔ پتہ اس طرح چلی رہا کہ یو کے آلی عوام اتھا اٹیک کری اڑیا ہویا ہے۔ اس ویلے اساں آلموسٹ چوک شہیداں پہنچنے آلے آں۔ صرف 2 منٹ انتظار کرو۔ 2 منٹاں وچ اساں توڑ چوک شہیداں ہوساں۔ جس ویلے اساں میرپور آئے نا، جس ویلے اساں میرپور آئے نا، اساں دل خوش ہی ہویا ہے۔ او اس وجہ سے خوش ہویا کہ اتھاں نی عوام جڑی ہے جی او بہت ہی پیاری ہے، بہت ہی پیاری ہے۔ اے دا ہے جی دفاتر ضلعی انتظامیہ میرپور۔ اگر تساں دفاتر جانا ہویا انتظامیہ نے، تساں اتھوں جائی سکنے ہو۔ گرلز ہاسٹل۔ اگر کسے کی ہاسٹل چاہیے ہویا، او اتھا جائی تے رابطہ کری سکنا۔ اور اسی کی میرپور مین شہر ہے، ہاسٹل ملی جاسی ہے۔ تو فیر او اگے پچھے آسانی نال جائی سکنا ہے۔ اگر جی فائنلی، فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی چوک شہیداں۔ چوک اس ویلے بوٹے نے پچھے، او تساں کی صحیح نظر نہ آئی رہیا ہوسی ہے۔ دو قدم میں اگے کیتے تاں تساں کی کلیئرلی سارا چوک نظر آئی جاسی ہے۔ چوک وچ بھی بہت زیادہ رش ہونا ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہونا ہے۔ اور اکثر اتھا پولیس کھلتی رہنی ہے ٹریفک کی کنٹرول کرنے واسطے، کیونکہ اتھا ٹریفک جیڑی کنٹرول ہونی ہے جی او بہت ہی اوکھی ہونی ہے، سوکھی نہیں ہونی ہے۔ تاں ماشاءاللہ اس چوک وچ تساں اکثر رونقاں ہی تکیاں ہوسن کہ چوک تساں کی کدے وی غیر آباد نظر نہ آیا ہوسی، کدے وی غیر آباد نظر نہ آیا ہوسی ہے۔ اس چوک وچ وی کافی زیادہ روڈاں اگے پچھے جانیاں جی۔ ایک روڈ اتھی بن جانی ہے جی، ایک روڈ ادھر جانی ہے، تے ایک روڈ ادھر شہر نی طرف جانی ہے۔ ایک روڈ اتھی اپر اسٹیڈیم نی جانب جانی ہے۔ تو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ساڑے میرپور نی۔ کسے کی یہ اس چوک دسو نا، او اس چوک کی تکی نا تاں پچھانی جاسی ہے جی، اے ہے جی میرپور سٹی۔ چوک نیاں رونقاں تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ساڑے میرپور نیاں۔ خیر، اساں اس چوک چوں، چوک شہیداں چوں نکلنے آں جی باہر اور تساں کی اس روڈا پر تھوڑا جہا اگے جلنے آں۔ زیادہ اگے نہ جلنے آں، کیونکہ زیادہ اگے کھڑیا نا، تساں تھکی جاسو ہے۔ فیر تساں ٹرن نہیں ہون گیا۔ اس روڈا پر زیادہ سکول اور کالج ہی ہے، اور یونیورسٹی ہے۔ چوہدری عبدالمجید ڈگری کالج۔ اور اس تو اگے تساں اگر چلے جاؤ تو اتھے ہے جی مسٹ یونیورسٹی۔ او کافی دور پیسی تو موٹر سائیکل اساں کھلائی آئے نا، اور بس بھی کھلائی آئے۔ اور ساڑی واپسی ہوئی چکی ہے۔ چوک شہیداں سے اساں واپس جائی رہے آں اپنی جانب۔ اساں جدھروں آئے ساں ادھر ہی جاساں۔ چوک نی صورت حال۔ یہ سارا ایریا بہت بزی ہے جی، بہت ہی زیادہ بزی ہے۔ ادھر وی اگے اک روڈ جائی رہی ہے، ادھر شاپاں کافی زیادہ ہیں۔ اور بازار جو ہے جی، وہ وی بہت ہی زیادہ بزی ہے، بہت ہی زیادہ بزی ہے۔ اور یہ گول راؤنڈ چوک ہے، ادھروں آمد و رفت جڑی جانی نا، او گول چیز جانی ہے۔ سو اگے پچھے تکنا پینا، بندہ پار ہو سکنا ہے، ویسے اور کوئی ہوتا ہے۔ ادھر ہی عوام آئی رہی ہے، اساں انہاں اگے جانا ادھر ہے، تو ہن خالی اساں کی پچھے ہی تکنا پیسی۔ ادھروں اس سائیڈ تکنا پیسی۔ ادھروں نکلی جانا چنگی گل ہے۔ لو جی، سارا کچھ ادھروں کلیئر ہوئی گیا۔ بذات میں خود کلیئر ہوئی گیا۔ اتھوں نکلی گیا۔ ویسے حالات نہیں لگنے پئے سن نا کہ اتھوں نکلنا ہوسی۔ ساریاں تیاریاں ہوئی گیاں واپسی آلیاں۔ ادھروں اساں تساں کی سارا کچھ چیک کرائی اڑیا۔ ہن بس خالی اساں اینڈنگ کرنی ہے۔ او اینڈنگ اساں جے جائی تے کرساں نا، او اپر جائی تے کرساں نا۔ لو جی، فائنل اس ویلے انٹری ہوئی چکی ہے جی کھاڈی والی جگہ۔ پار نے پرانا کھاڈی اور ران نے بیک سائیڈ پر نواں کھاڈی جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ جی۔ یہ جے تیار ہوئی ہے، ہور کچھ دہاڑے جے کھاڈی تیار ہوئی جاسی ہے۔ فیر تساں اتھوں جائی تے شاپنگ کری سکنے ہو۔ اور اس جگہ یہ ہے کہ پارکنگ کافی زیادہ ہے جی، پارکنگ کافی زیادہ ہے۔ اس جگہ اساں نوٹ کیتا سی ہے کہ انہاں نی پارکنگ کون سی ہے، پر اس جگہ یہ ہے کہ انہاں نی بہت زیادہ پارکنگ ہے جی، بہت زیادہ پارکنگ۔ باقی ہن تیاری کرنے آں اگے آلی طرف، گھراں نی طرف، کیونکہ شہر دسنے پر میں آیا نا تو شہر بہت ہی بڑا ہے جی، بہت ہی بڑا ہے، اے مکنا نہیں ہے۔ باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، اج اساں تساں کی جڑی ویڈیو وچ شہر دسیا نا، او مین شہر سی ہے۔ سٹیڈیم سے شروع ہویا اساں توڑ چوک شہیداں تک گئے آں، اس نے راستے جڑیاں جڑیاں جگہ چیزاں آئیاں نا، تساں کی چیک کرائیاں۔ باقی اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تو معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت نویں ویڈیو نال دوست آیا۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔